Deni pvlacè nunggun lushìlvm mòngkà taq Pvngpè Yesu nø jàng laqyà tìn ráì we vsvng mv̀ngpòng mvdòrì svng vrá dvcøp shvnvplv́m tvrà svng tá lúnshìlv́m íe. Màtí lèga 18 tut 15 ciq kèní 20 ciq vdòng taq vléò rì svng kadø wá rà we dang yv́ng lúnshìe. Shìwvt tiq lòng svng dvcøp shvnvplv́m dvpvt wa we nø angnv̄m angchv̄ng rì dvhø̀ vzv̀ng shvngøt dvtú kèní nø shvrv́mshìlv́m nø gvzà ni vchap we íe. Vsvng wa we nø tiq gǿ wa v́l mvshvla we í rvt vsvng mv̀ngpòng mvdòrì dvhø̀ vtok vbóng dø shvbóng shvmvtshì rà longe. Mòngkà taq tiq gǿ gǿ taqkèní vlíshì bø we mvrà vl we tvrà rì kaq shø̀mløm we shvrà taqø ang nvng vhø̄m nø shvdǿm mòngkà nvng dvtú we kà shvbóng rì kèní shvngøt dvtú we wá ràe wae. Wedø èwàò we svng gø màtoshì vsvng nø vlíng vpo nøt vwv́ngshìlv́m nøt mvwáshì vsvng í we svng vtàn ráà we íe. Yesu Kristu taqkèní coqcv́nrì svng dvtú ráà we taq rvgaq tø̀m taq namaqí èdòngnøng we kapà ínìgø muqlàng taqlap mø gø vdóngshaq ív̄me. Rvgaq tø̀m taq namaqí shèlàngnøng we kapà ínìgø muqlàng taqlap mø gø wedøni shvlángshaq ív̄m we wa nø vtàn ráà we íe. Mòngkà tashàì we nvmchvng nøngmaq shvngbe gø nøngmaq shvnvng gùrgùr vl we tiqdv́ng vsvng rìí vléò we tvrà rì yv̀ngà ni dvgvp angmaq kaq svng shvla we nøt laqyà rì kèní shvngøt dvtú we bv̀nlì rì washàì we í ma wa lòng svng nøt cun dvtøpshìlv́m vchap we dang mòngkà kèní shvdǿm we íe. Shvngbe kaq svng wa